Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Te ha kane ka video mynta ngin ïa peit ïa ki roster jong ka post jong kane ka LDA kaba dang shu mih result, LDA 2019, Lower Division Assistant under Head of Department 2019. Te kiba la peit ïa katu ka video nga la kum ai ba ka dei 2020, te kam dei re 20, ka post 2020 ka dei 48, hynrei ha u 2019 ba dei namar ka dei ha juh i Head of Department. Ka dei 90, bad kane ka Office Legal Remembrance ka don 90, te ki la ai ka roster naduh 13 tarik June. Te ki don ki bym pat check ïa ka post. Te ngin ïa peit mynta ba dei. Te kiba qualify namta ka personal interview, namta kane ka post LDA Head of Department, 2019, naduh July 2019. Te 20 ruh ka don, la ka jong jong, te ki don kiba la pynmih, don bym pat pynmih. Te kane ba dei ka dei 2019. Te kiba qualify baroh ki long 156 mo. Total of candidate qualify for the personal interview ki don kumba 156 ngut. Te kine la dep ai, ki tarik ka personal interview la dep ai, 18 tarik haduh 25 tarik jong u July. Te ngin ïa peit ïa kata ka roster, category wise la dep phiah ïa ki. Te ki don na ka LDA, Lower Division Assistant under Head of Department, ka don 90 tylli ki post mo. This is general information, candidate and general public, roster for the post of LDA under various head of department have been released, have been received, including for the office and leg of the legal remembrance, were advertised earlier by the commission. The category of post as per roster is shown below. Te peit namta ka LDA ka dei 90 tylli ki post, te ka UR 15 tylli, Khasi Jaintia 36 tylli, Garo 36 tylli, Other ST SC lai tylli. Te baroh ka long 90. Te kiba qualify namta ka personal interview ki don 156. Te namta kane ka Office of the Legal Remembrance, kane ka dei la ka jong, ka don tang shi post jong ka UR category. Te ka mut ba 36 seat Khasi Jaintia, 36 seat Garo, te na ka 156 ngut, te phi lah sngewthuh hi, Khasi marshiteng, Garo marshiteng, then ki don sa ki Other ST, don sa ki UR category. Te kumba ne la phiah 90 tylli ki seat. Te kitu ki 156 ngut, mut ba ki hap ban pynkhreh bha. Te na ka 156, te lada ngi phiah ïa ki number of candidate ba dei, ngin shu guess ka lah ban long 55 na Khasi Jaintia, 55 ngut na Garo category, then kita kiba tam ba dei kane na Other ST, SC, bad UR category. Te ka mut ba mynta hi la long 110, then the rest 46 ngut, kin dei na ka UR category, bad na ka Other ST, SC category. Te nga tharai ki la ïa tip hi kiba apply, te naduh 2019 don kiba la klet ruh. Te sa check bha, sa download admit card jong phi, ne ka intimation letter, na pdeng official website, te sa pynkhreh bha namta kane ka personal interview, namta kine kiba la qualify. Te tang kine ki jingtip, khublei shibun.